Maestro, a chiel i piaso ij bolé? Certamente! E non a caso siamo qui per presentare la danza del fungo. Cioè? Ël bal dij bolé. Ah. Ah, che bel! I l'hai già un dent che bala. Ah, ij bolé piaso a tuti, va. Ah, guaj. Suma andà për bulé, i uma truvane tre, ma vist che suma an quat, es dividuma ël piat. Suma andà për bulé, i uma truvane tre, ma vist che suma an quat, es dividuma ël piat. È verissimo, non c'è niente di meglio che dividersi un buon piatto di bolé tra amici. Certo. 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 A mi em pias tant caminé an si bòsch, quand i riva la stagion mi ai ël mè pòst. Ma no treuvo mai gnun, niente da fé, smija che se stermo si bulé. Uh, adess. Suma andà për bulé, i uma truvane tre, ma vist che suma an quat, es dividuma ël piat. C'è una varietà di bolé, il nome scientifico è Boletus stermantibus sub folia boscarum, che quand mi pass, buto la testa sota la feuja e mi i-j treuvo mai. Adess ch'a-i é la crisi e tribuloma a mangé, i l'hai pensà ëd fé società con chiej-sì tre. Evviva! Adess andoma ansema a caminé, ma no treuvoma pò chi zi bulé. E alora? Baloma! Taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la mula che bel movimento, taca la mula che suma a post, taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la mula che bel movimento, taca la mula che suma a post. E qui, per la divisione del fungo, dobbiamo utilizzare il teorema di Ganimede da Bolé, famoso matematico. Estrai radice, Eh già, adess rèis i-j campoma via, là. poi moltiplichi per un numero che hai pensato, dividi per 3 e trovi lo spessore in millimetri della fetta. E il gioco è fatto. Bravo maestro! E son bon da mangé sùbit, fin che son càud. Dai, alora faj un pò na fòto, va. Veuj pijé l'iPad. Col elo. Sarà bolé. Quand son tornà andré, son stà fregà, a l'han pì lassame pan gratà. Begli amici, eh, però. Io mi assento un attimo e voi subito ne approfittate. Io adesso compro un chilo di bolé, me li mangio tutti e gli faccio una foto. E a voialtri i don mach la fòto da ciucé. Giust. Staca la foto che sei più contento, staca la foto sta con me qua. Staca la foto che bel movimento, staca la foto che suma a post, staca la foto che sei più contento, eh, staca la foto, sta con me qua. Adesso ti stacco le orecchie. Staca la foto che bel movimento, staca la foto che suma a post. Suma andà për bulé, i uma truvane tre. Eh, appunto, i l'oma trovane tre. Soma an quat. Per piacere, siamo in quattro, dividiamo tra amici, eh. Adesso voglio un risarcimento morale e materiale dei bolé che j'heu nen mangià. Ecco. Fa che mangete 'l piat. Grazie. Taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la mula che bel movimento, taca la mula che suma a post, taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la mula che bel movimento, taca la mula che suma a post. Maestro, beica che anche ij piat dle vòte son bon. E coj ch'i diso: oma mangià veramente un bon piat, neh? Mi 's piat adess t'lo s-ciapo an sla testa. Tanto è di Moplen. A l'é nen ël cas d'anrabiesse parèj, neh? Ma se siamo tutti uguali, se siamo tutti democraticamente, non è che ubi maior mini minor. Còsa, pian, magara na trovoma dj'àutri. Eh, però adesso io devo fare un altro buco alla cinghia, stringere la cinghia perché j'heu nen mangià. Eh, ma si balla meglio. Don Lurio, ha mai mangià ij bolé? Oramai poi in giù. Ma sono i chiodini. Taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la mula che bel movimento, taca la mula che suma a post, taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la mula che bel movimento, taca la mula che suma a post, taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la mula che bel movimento, taca la mula che suma a post, taca la mula che sei più contento, taca la mula ta con me quat, taca la